Digga diggen feshenna, Kabatse maberesebe telebijinane erediyo derjiti qay woriya intir bonso shabi taani Atum Dorcayda. Nu woriya wuro shencha nuren kalite besa ntabenbe. Timirte dhirata besto shencha gamme gaanatsen diqayko gaatsiti kitito shencha koytisoses naazi Indash Kabbadi nashatsi timirte limata iyese qaallen Kabatse zoni nanteshane tantsa bishe enti timirte tsaafe keeta mirqe gubaya ga'ennesko gochkesembe. Daaka de'en. Timirte dhirata besto shencha gamme kiitatsen diqayne gaatsatsen diqo gaatsiti kitito shencha koytisoy de'ennesko naazi Indashi Kabbadi nashatsi timirte limata yeeta amo shenchane ese elqe qaallen Kabatse zoni nanteshane tantsa bishinne ente timirte tsaafe keeta mirqe gubaya ga'ennesko arsisembe. Dirke sumi tuuki ntosen gubaya pirqe nabi Kabatse zoni waanna aqiso sabi naazi Indash Kabbadi besto shencha phonnose kiita kiitatsen diqo gaatsito shencha phonnosesko nashembe. Timirta gammeriri potiso shenche boken keso shencha phonnosesko nashatsi naazi waanna aqiso sabi timirte irta woshtenencha phonnose kiitis tatsiso shenche boken tito shencha naandiri onse elqe boka diri phonnosesko arsisembe. Bajete ente sheni zona tantsa issine modele issinde timirte keeta kitito shencha phonnoses naazi Indashi nashatsi teknolojen yeeta gaatsito shencha onse boken amo shencha phonnosesko elqisembe. Timirte kiita wutseta tsaabso shencha phonnose kiita taate kiitatsen diqo gaatsito shencha phonnoses naazi Indash Kabbadiko gochkesembe. Onsen diggen wayishti iyese wosa obsen nabi timirte tsaafe keetntoy halapmazi naazi Mulgeti Mashashi madirike sumi nashenneri Kabatse zoni timirte boken wursetse kiite gubayittose kiite gubaye sumi tuugatsi woshtenenche boken tatsiso shenchane elqa deennes gaatsiti kitito shencha phonnose wosako obsenbe. Nanteshane tantsa nandirse bajete ente sheni zone timirte keeta onse gaatsa tsaabsennesko nashembe. Timirta na'e na'iri phono shencha mirqe sumi kiitittosere kiita timirte boka potiso shencha icendisko kichiso shencha kiita kiitittoy de'ennesko gochkesembe. Adare timirte keeta minso shencha timirte naandiko wutseta tsaabso shencha kiitittose kiita de'ennesko naazi Mulgeti elqisembe. Timirte dhirata atse aafi besto shencha timirte naandi gaatsa dano shencha astedadderaziko timirte naandiko gaatsa dano shencha astemarendiko ba arose boken amo shencha tamarsose timirta onse boken timirte naandiriko gaatsa tsaabso shencha koytisosesko arsisembe. Ariqay sina de'en timirte irtendis woto shenchane doomisen kiitendisko minso shencha zone timirte boki de'enendisko barelqe boken keso shencha phonnosesko arsisembe. Nanteshane tantsa nandirse timirte enti kiite wursetsane nanteshane tantsa bije enti kiite boka potiso shencha sanada omphi zone timirte tsaafe keetne kiitatsendine gaatsa ga'us atsendiko ti feshennesko elqisembe. Madirke sumi tuuken zona aqiso sabine taatiri kicha keytiso sabi naazi Atsinafi Hayline zoniri kicha keytisose naazi Taakkelita murko zone sheni astemarendine toy halafendiko astemarende toy halapmazi naazi Temesken Wondimmine yeka yeke uqurendiko abti feshennesko gochkesembe. Tophiye boqe zorre komishine komishinnazi qaye dambe politike yeeta amo shencha phonnoses nashatsi zorre madiriki Tophiye sheni irtendis woto shencha phonnose boken keso shencha phonnoses utisembe. Woriya Tophiye wori qay tuuken daaka Admas Phetros qay ayphoto. Ariko natsane oniko nabke boken gamme mabresebende daniqa wokkalisen zorisos madrekako sinen shayendine fadissos Tophiya atsendi boqena tunkitke diggane diggisi erencha diqe lematisko akisosh iyesosi mankende sumiko zorton tuukkos madrekako Tophiye Gorti mankendisi zoren kun itisko digge boken zorti wotiri umphisen mine tsapha ko kadi ko besto seri ko kelen besten. Boqe darajen kaddon de'eni zora ko wodiye politike mirqa kadkada tungkitke digga boqe sheni issa kaden elqane mine teqoamisi ere gatsa mine serisi akisiri erisko kelisiri bokisen hizbende qare toka kadenes elqisos. Boqe ilqe isses akisi gamme kililane maberesebe kifilendi taten boqe zore madreka boqe elqane boqe mankendi nonane shuendisi aqisosi hafti bestosi ocako woshoserisko utisen zora ma'osendi zore elqis hizbe tewokayende zore keeti kaddosi teqoamane sere damba sere tatisa dambe elqa kaden goliri tateri aqisosi hizbe goge fiqada tsontisi besto shencha kadisosh hamen ama digge boken tosti banne banne elqis bagiti politike dhurqisi wokkisi haftisen dimokrase dambisi akisi hizbende haftisen boka boqe akisiri tsaphane mada kadosh eriko kilili manka be'osendi politike fartendi goyne teqoamendi toye kiite atsende tewokayendi tateri katke kiite maberendi gutilendi mashtendi erencha daspore tewokayendisi daka yeka yeke atse kifila gogisen boken tsalmiso shencha itsako medhen gamme kililane katame aqisiko ake tatisane ajendisko kicisa kiita tsalmisen eriqa woti yekiske elqen wanne wanne ajende sumi kaddosi woren tostosi tosane zore wutteta erencha ere gubaisi be'enendi qaye qaye elqendisi komshina dani gamme Tophiye hizba aroshencha kadison bestos hare zore atsendi baasi aqise tarikane elqis bagisane boqe tatise sumi de'en be'is minnon hamoshbe iyezoseris utissos eriqa wanne zore mirqa minissosi mini bestosi zore elqi seki tatisko finosh boqe zore madreka diggane hafti diqane goge biltsiginne tungkitkane mirqane tsapha mirqey mirqada neydhen tsapha bokosesirne ere boken kiciten tewokayendi giddissosi elqendiko boqe batsisi fatsi issa kadisako minthosh boqe zora woddosi geytiri beshe mankiqa kesen tatane gammendiri tata kaden boqisi worashiri dandayosi dimokrase sere arsise boka kadesiri bestos Tophiye zore komshina nanteshane tantsa nandirse Tophiye enta. Debubo yaba woddos qatin Tophiye atsende killili Kapatse zoni gutile kansile boken kali kitittose atsendi kuya tokkoy tokissoy feshennesko arsisembe daka de'en Debubo yaba woddos qatin Tophiye atsende killili Kapatse zoni gutilende kansile boken kola kitittose kuya toke kita gutilendi kitittoy de'ennesko arsisembe. Aken aqe sheni besto shencha taye kuwase kasa besto shencha phonnoses gutilendi kassoy de'ennesko gochkesembe. Gutilende kite gorti tuke nabi Kapatse zoni katami aqsosere sheni mashnayendine gutilende maberawe boki de'en halafena atsena talema kabbadiko ka galatennesko arsisembe. Kole kita gatsa ka diko tito shencha issa woshto shencha mintho shenchane mirqito shencha bare wolqa woshto shenche boken keso shencha phonnosesko nashembe. Muslime atsendenko elqito shencha issa woshto shencha tamarso shencha phonnose woshto shencha phonnosesko atsena italema kabbadiko domse nerqay domi goyne babendine goyne atsendiko tittose kita wotnko mintsi kitito shencha phonnosesko elqsembe. Kapatse zoni dambe isporte tsafe ketin bire toy halafena tsena Kiddista Fiqadiko barencha nashatsa gutilendiko kansile kita domise nerqay domi kitittose kita tilendiri bonsoy de'ennesko gochkesembe. Kapatse zoni Musilime toy mikire ketin President nazi Ustazi Mudiseri Shekians nashenneri utseta tsabso shencha minsi kitito shencha bonnose kita kititiri bonnosesko arsisembe. Makadisose kuyendis shifa woshto shencha Musilime goyne babendiko tilendine ki feshennesko nashatsi Musilime goyne ketin de'en goyna kalose atsendiko ya kesen bokendishi kuya toko shencha bonnosesko gochkesembe. Bongi katami gutile ansile President Ustazi Nasiri nashenneri isse kuya toki ki isse nazi ayiri boni ki isse kuya tokatse ayiri bono shencha de'ennes barqay wosa obsembe. Yeta ammose bokendishi kuye toka Kapatse atsendi onse boke sumi koy de'ennesko gochkesembe. Bongi katami deen Musilime gutile kansile President nazi gutila Jawari Mahammedi ashenneri gutilendiko kuye kuye parmaka koshencha bonnosesko el a gochke semben. Dilen isporte boka birkso shencha bora onse boken do shencha gutilendiko isporte sumi fesho shencha bonnosesko el ki semben. gi katami Musilime gutilendiko barencha ansako boni chile kuya tokmakendis tokkoy deennesko ati deen gutilendiko gochke semben. Kapatse zoni zorre keta nanteshane tansa nandirse bajete enti kititen kite irporta obdinne kallen tansa kezinne enten nantansa lapminne taren karen gubaye zorre keta wursetsa wursi kesennesko arsi semben. Wuriya tukenneri Kapatse zoni kaybe ambay gizay kay hayboto. Kapatse zone zorre keta nanteshane tansa nandirse Topya ente bajeten ompisen kitende iriporta bonsennesko elngsen. Kapatse zone zorre keta obdinne keren tansa kezine enten nantansa lapminen utisen iriporta nanteshane tansa nandirse Topya enten ompisen gubayako mesen Kapatse zona susabi mesen indasho Kebediko bonsen. Nanteshane tansa nandirse Topya enten ompisen bajeten kita kititi ebami fotke kitendine ebami gorti bonsi fotiskes ikenendisne wodose nanteshane tansa bije Topya enten ompisen bajeten kititi fotoshenchane Kapatse zone zorre ketin mesen indasha Kebediko iriportenko bonsen. Nanteshane tansa nandirse Topya enten ompisen bajeten goshenne goshen lamtoshenchane kititi onse dareji bonoshencha Kapatse zone zorre ketin kay elngako bonsen. Ezbako zorre keti kay nanteshane tansa nandirse Topya enten kititen kitendi woy goshendis onse darejen kititi bonkeken doba ansa wodose nanteshane tansa bije Topya enten ompisen bajeten onsisi goshi kititi onse diki woy lamiti boniri bonnosbe iya elngako imen. Ompisen bajeten zorre keta bonsenneri ansa wodose diken wodose teknoloje elngen toy kay mangista ebodose elngenden woy sagende boken atsena a kititi fatsiri bonnosbe iya elngako utisen. Donebisi inza nu atsiri elnge gutsako deen. Ansa ezbako dumme dumme bokishi ansa atsena iri elnga om kari mangista sheni kargari nuna a isise sage bokendis arrosendiko deen. Ezbako itsi arenden abt kari itsen kalgari goshe saga arkendiko itsen abt kari inze wodie gidde goshen gosh kari ansa boni lamit kerko deen. Eriri arenden abt kari inze wodie goshi kay kesoshenchane gidde kitis esi ansa wodie sage goshenden wodose teknoloje boken toy mangista ebodose sage elngenden atsena a kititi fatske atsendiko fatsoshenchane woy inze wodie doy kay ansa wodien wodose elngenden lamit kari amoshencha Kapatse zone zorre keti kay elngendisko ebako bonsen. Shene sumta obsosher nu atsa erodisko mansen goshoy. Inza mitsenko gashtonko goshoy bon atsi. Dehenner kay ansa shaddisen mangista wo shaddise bon hasab zebami. Bar bara, issabi issabi badmen goshiri, bira kaye kako tuno akito sheriri, dara kodone, bosa kodone koshatsi, nanti keziti. Tilakteraze wa gas izi goshoshe ansobzi izi goshoshes, kotsatsi goshiti nazi. Gacha goshike inza nu atsa miya koshos nazi. Enchiri gacha nu kezob de hektars nu goshike. Wene tilakteraze nu goshike. Wat nu kaza makina kosho akitosh nazi. Eriri miniti yeses wan wasata obsosher goshen. Yerim he. Yeka gazako kesha gashi kemia kose atsende bori, deen katsenage keta, woy nuynen digayte keta, nanteshane tansa nandirse Topya enten ompisi kita kititi wursen bajeta entis Kapatse zone zorre keti kay elngako utisen. Obten nanteshane tansa nandirse Topya enten katsenage keta, kesha gashi deen nu atsendiri, woy nuynendiri arenche gatsa, immos bokendisne, bonsose gatsendisko ombako ebon. Erko doba, nanteshane tansa nandirse Topya enten, nuynende katsenage keti, bonke gatsendi, deen dobako, wodose ansa enti, nanteshane tansa bije Topya enti, ompisen bajeten, mintse bokenden ga a, fotke gatsendisko, fotoshenchane, kesha gashi kemia kose atsendiri, Kapatse zone zorre keti kay, nuynende Katsenage, gatsendisne, woi, enet abia immose, gatsendis ko, iya elnga ko imen. Mangista tena tabia ba nur gitsen, shashi gitsen, kumbi gitsen, nadi gitsen. Eri kai ansa, kezi kai, iseri eken yenchen tar maraja dener. Iseri kisher kai. Iseri kisher kai. Kumbi ansa den, kumbi den tena tabia nu onsis ombo. Insheni shapiten en diskaza nu mangista robsin nu na shosher nazi. En onsis om miti tani. Keisha gashi deen irta atsena esumi, bonnosa irta, isa washteneri, boke irta be, iya zorra keti kai elnga ko imen. Esba ko gamme gichen, woi, gamme gatsen, keisha gashi faiti bori deen atsendi, wotni itsi washtoseri, isa washteneri boke irten, iya elngsen. Ansa wodose, nante shane tansa bija Topia ente bajeten, potiske boken dukodone, woi, potiske gamme gatsendine, wotni eken gatsendis goshen, om bisatsi, era wotn foto shenchane, Kafatsa zone zorre keti kai eba ko bonsen. Boker taban sa ko timirta ko in kayai. Katsen ko amma sa shitendi ko nur bonke ko sana boker ta nazi. Boker te kai nuni bokeri isinen mangista nu ere sinis nu kutta de en nazi. Ansa nu bokis mangista na bta sinu kuiti to shes nu ko issa bok nu dam ebambo. Nuni sarat se bere sebendi. Issa bok nu agi monches issa bo sa ko dono ko shatsi. Ero nu nencha kesosh, nencha kesa, boka nur keses keba. Bokis banu kut karda, kut karda. Kezen, kestan senta, nantan senta bonen nazi. Bokis sinanu kesane, timirtis nu ochosher. Tena amenne, tena tabies kodone, er inden astamaris kodone, in tene bale muis ko nu ochosheri, boka nazi. Daken, kese kashi den kemia kosa atsendi, timirten mine boken gaa minsi tamaro shencha elnga ko nashin. Kese kashi faiti bori den atsende nandi, timirten wotni itsi wosto seriri, ansa wodese, nante shane tansa bijet Topiente bajeten, onsisi minse boken gaa mini tamaro shencha, iya elnga ko imen. Timirta yeseri, adna, mashna, iyes keis, timirti kargari, elnga om kari amo shencha, kese kashi faiti bori den atsendiri elnga ko imen. Timirta yeseri, atsena eri, fatse bokane, ganche elngiki keso shenchane, timirta atsena eri, dike elnga imo seriri, Kafatse zone zorra keti kai zorra ko bonsen. Wurspako, neri dila tukane mangisten garba ko, nu bokis ko akso seza. Erir tamar shatsa bokis aksikai, tamar katsende wonincha wona, salame nu tosti shincha, barbara tubuta ikai, tamar siti, yinte nais tamar siti, mashna beskende, adna beskende, mashna isko, neam tamar keso biyeskende, nus benti, nu ar tamar kesen ner nu nononko tostos, atsa nononko tostos, nur ko kita nazi. En chamis es siti, tamariti. Digga diggen peshi nure wuriya kalusendo anso zata won bawon, wuriya ari kalusennes peshatsa, wotn yeke saminte non bata intir bono shencha nu wuriyen kalusendi ari ta neitsen, wotn wo shencha diggen.